اے جیڑھے سوہانجݨے لائے نا ویور، ماشاءاللہ بڑے وی آئی پی تھی ڳئے، خوبصورت جیہے، بڑے پیارے پیارے وی آئی پی نظام بݨ ڳئے ماشاءاللہ۔ چوک تے آمد و رفت بالکل ختم ہے۔ ایݙو لمکا پوائنٹ تے ایݙو اپݨا سلیم کھوکھے آلا تے ایݙو تہاݙا بھرا۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں ساݙے یار دوست احباب سب تندرست ہوسن، فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جیہا ولاگ کر گھدا ہے سٹارٹ، اپݨے کھوکھے توں، اپݨی خوبصورتی توں، اپݨے گاؤں دے کلچر دی پیاری جیہی ثقافت توں۔ میں درخت نال ٹیک لڳا کھڑا، اے ڈبل درخت کھڑے تھیا جیڑھے اپݨے کھوکھے دے سامݨے درخت آپ دے ہتھاں نال لائے ہن۔ ایندے نال ٹیک لا کے کھڑے تھئے، ایندے نال ولاگ کر گھدا ہے سٹارٹ، خوبصورت جیہا پیارا جیہا ویلیج لائف دی پیاری پیاری ثقافت، خوبصورت جیہی۔ اس سائیڈ تے فصلاں ہن، فصلاں دے بڑے پیارے پیارے نظارے ہن تے خوبصورت جیہی ہوا ہے تے ٹھنڈا ٹھنڈا فیل تھیندا پیا ہے۔ میں آکھیا ولاگ اس سائیڈ توں سٹارٹ کیتا ونڄے اور کیتا ہی اساں اونویں ہی، اس سائیڈ توں اپݨا کھوکھا چھوڑ کے اس سائیڈ تے آ ڳئے ہیں۔ تے اس سائیڈ توں ٹرین وی آ ڳئی ہے، چیک کرو۔ بڑی سپیڈ تے جاندی پئی ہے، سواری ٹرین ہے، ݙیکھو۔ ایندا موڈ کائنا ہئی کوئی وچ گھن کے آوݨ دا، لیکن آ جو ڳئی ہے ایمرجنسی، چلو کوئی ڳالھ نہیں۔ جتنے وی یار دوست احباب ساݙے چینل تے نویں نویں ہن، خوبصورت جیہے پیارے جیہے پاک ویلیج لائف دی سرائیکی آواز تے جلدی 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 دل دیاں گہرائیاں نال محبتاں ونڈیسو اپݨیاں خوبصورت جیہیاں۔ ساݙا چینل کریسو سبسکرائب، خوبصورت جیہا چینل پاک ویلیج لائف دی پیاری آواز سرائیکی، ایکوں مریسو سبسکرائب، ایکوں مریسو بیل آئیکن گھنٹی کوں پریس، کیونکہ ہر آوݨ والا نوٹیفیکیشن تہاکوں ملسی رہندا۔ تے ایہا ویڈیو ساری پہنچدی پئی ہے فیس بک پیج سلیم کھوکھے آلے تے، اوکوں وی مہربانی ہے تہاݙی، ریکویسٹ ہے تہاݙے کوں، جلدی جلدی فالو کریسو۔ اے درختاں دے اوڈھر کر کے سارا ݙاند ریڑھی وی توں کھڑے تھئے۔ چلو ماشاءاللہ اچھی ڳالھ ہے۔ شہزاد بھائی اپݨی روزی روٹی کریندا ٻیٹھے، ایݙو اپݨا لمکا وی اساں ماشاءاللہ لایا ہوئے۔ چوک تے وی خوبصورت جیہی ثقافت وی آئی پی ہے۔ تے باقی میں محبتاں کریندے رہسو اپݨیاں پیاریاں پیاریاں خوبصورت جیہیاں۔ تہاکوں کلچر دے نظارے ملسن رہندے۔ خوبصورت جیہا بیوٹیفل آواز، تہاݙا بھرا سپیشل پرسن سلیم کھوکھے آلا محبتاں ونڈیندا رہندے تہاݙے نال۔ تے تساں وی بھرا کوں سپورٹ کیتی کرو، ویڈیو واچ کر چھوڑی کرو، واچ دا پرابلم چلدا پیا، واچ ٹائم پورا تھیندا نہیں پیا۔ ایکوں سپورٹ کرو، واچ ٹائم ایندا چھکو جلدی جلدی۔ تے جتنی وی سنگت ساتھ جلدی جلدی کریسو لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کر گھنسو۔ اڳاں اپݨا ولاگ کرینے کنٹینیو، ولاگ کریسو وائرل۔ بیوٹیفل آواز تے دبنگدار ولاگ، سدھو موسے آلا، I am back. اوکے ویور۔ تے باقی رہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ محبتاں بھرا پیغام، سرائیکی دیاں ثقافتاں، ٹھڈی ٹھڈی ہوا تے پیارا پیارا ماحول، بھرا تہاݙا کھڑ کے جھٹیندا کھڑے، ہوا ٹھڈی ٹھڈی، بیوٹیفل میوزک، میوزک آواز، کیونکہ بیوٹیفل ہی میں وچ منہ اچ آ ویندے۔ لیکن ماشاءاللہ سوہݨا ہے، خوبصورت ہے ساݙا سرائیکی وسیب۔ اوکے ویور، رہو نال نال، محبتاں بھرا پیغام۔ ساݙے گاؤں وچ ہے سرناٹا، بالکل سرناٹا جیویں چھایا ہویا ہوندا نا، اونویں ہے۔ لیکن چلو، اللہ دی رحمت ہے۔ ساݙا نکا جیہا احمدی کھیݙدا ودے۔ ہاں وے احمدی، اے ساݙا نکا جیہا احمدی ساݙے کول ودا رہندا۔ ٻال ہمسایاں دے، تے اے احمدی ساݙا اپݨا ہے، احمد۔ اوکے، ہتھ، ہاں، بائے بائے کر، بائے بائے۔ بائے بائے۔ اے کر، کر، کر۔ چل ٹھیک ہے۔ تے باقی ایک چھوٹا جیہا ٹریول وی ہے اڄ، تے نال رہسو، ݙکھیسوں تہاکوں ٹریولنگ دا وی ولاگ خوبصورت جیہا، تہاکوں مزہ آسی، وی آئی پی اور دلچسپی دا۔ بیوٹیفل۔ موسم بڑا پیارا بݨا ودے ویور، ماشاءاللہ خوبصورت جیہا۔ تے سورج وی ݙو غروب تھیندا ویندے۔ اساں ڳئے ہاسے کہیں چھوٹی جیہی جگہ تے چاہ پیوݨ، تے چاہ پی کے تہاݙا بھرا ویندا پئے ولا واپسی۔ تے موسم بݨا ودے وی آئی پی۔ بھرا تہاݙا ڳیا ٹی سٹال تے چائے گھنݨ، تے چائے گھن کے ویندے پئے واپسی اپݨے خوبصورت جیہے منظر دی طرف۔ پیارے پیارے لوکیشن آندی پئی، خوبصورت جیہی، مٹھی مٹھی۔ تے میں آکھیا اپݨے پیارے جیہے ویوراں کوں وی شیئر کر کے ݙکھاواں۔ میں آپ کلھا تے میرے نال ساݙا بابا اسلم۔ اے بابا اسلم، اے ݙو بھرا تے نال ساݙا ہک۔ خوبصورتی دا نظارہ اپݨا ساݙا سرائیکی دا، خوبصورت جیہا ماحول پیارا پیارا۔ تے بزرگ ہوری ماشاءاللہ دھاندے ٻیٹھن، چیک کرو۔ کیا بات۔ اے ہن ساݙے سرائیکی دے پیارے پیارے نظارے۔ باقی نال جڑے رہے کرو، محبتاں کریندے رہسو پیاریاں پیاریاں خوبصورت جیہیاں۔ تہاکوں خوبصورت جیہے پیارے پیارے وزٹ کرویسوں، پیارے پیارے کلچر ݙکھیسوں، پیاریاں پیاریاں ثقافتاں ݙکھیسوں۔ ایویں دے تہاکوں میزائل وی ݙکھیسوں، کیونکہ ساݙے سرائیکی وسیب وچ میزائل زیادہ تر ݙیکھݨ کوں ملدے ہن۔ شہر آبادی تاں بالکل نہیں ملدے۔ تے باقی گاؤں آبادی اچ میزائل ݙیکھݨ کوں مل ویندے رہندے ہن۔ سورج ساݙے نال نال ہے، اساں سورج دے نال نال ہیں۔ مزید محبتاں تے مزید تہاݙا پیار، رہسو نال نال، سکپ نہ کریسو۔ سلام شاہ جی۔ اس سائیڈ تے ہے ریلوے اسٹیشن۔ او سامݨے ریلوے دیاں پٹڑیاں وغیرہ نظردیاں پئین، سنگلر وغیرہ وی سب کجھ نظر آندا پئے۔ تے پچھلی سائیڈ تہاکوں ݙکھیندے ہاسے، زونگ یوفون دا ٹاور وی بیک سائیڈ، جیکوں آہدن ٹاور۔ کیا بات ہے۔ تے باقی خوبصورتی اونویں ول پیاری ہے گاؤں دی۔ سرائیکی کلچر دے نظارے تے پیارے پیارے، ہائے ہائے۔ تے مزید محبتاں کریندے رہسو ساݙے نال نال۔ اے چیک کرو، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اے ہے سرائیکی کلچر دا گیسٹ ہاؤس، پیارا جیہا وی آئی پی۔ اندر ونڄݨا ممنوع ہے اتھے، کیونکہ بقلم اساں آپ کلھے جو ہاسے، سیکیورٹی سخت ہے نا، سرکاری محکمہ ہے۔ ݙیسوں ویساں آپ۔ اے ہے سارا چھوٹا جیہا گاؤں، ماشاءاللہ۔ اے اساں دور توں ودے سے، دور دراز توں گاؤں تہاکوں نظرسی سارا چھوٹا جیہا۔ اس سائیڈ تے آخری آرام گاہ، ہماری منزل کا مسافر یہاں آ کے ختم ہو جاتے ہیں۔ تو اے سارا ماشاءاللہ گاؤں چھوٹا جیہاں، پیارا جیہاں، ننھا منا خوبصورت جیہاں، کہ جیویں کہ بقلم اساں آپ خود ہاسے چھوٹے چھوٹے ننھے منے۔ تے باقی تہاݙے بھرا دا کھوکھا اے، اے میں تہانوں کھوکھا دکھاواں، اے اس جا تے، اے جتھاں تہاݙے بھرا دی انگلی اے، اس جا تے۔ باقی چلو کوئی ڳال نئیں، اتھے وی ہک ٹاور اے، اے وی ٹاور بس نامعلوم اے، کیونکہ ݙیہدے وے نا ولاگ ساݙے لیٹ تھی ویندن۔ تے ہناں دی شفقت تے ہناں دی وجہ توں ولاگ ساݙے لیٹ تھیندن۔ تے باقی اݙو آ ڳیا ساݙا ریلوے اسٹیشن اور ریلوے پھاٹک، کیونکہ جتھاں اساں اکثر ولاگ دی شوٹنگ کریندے رہنے ہیں۔ اے چیک کرو۔ اے ساݙا باس، ایکوں ݙیکھ لو۔ اوکے ہو ڳیا باس، ہو ڳیا۔ او ساݙا باس ہے، ریلوے پھاٹک والا جیڑھا کھڑا ہے پیا۔ تے اݙو بقلم اساں آپ پہنچے سے اپݨے چوک تے۔ اوݙو سورج، ایݙو ساݙا چوک، بابا اسلم، تے او سامݨے ہے اپݨا کھوکھا۔ کیا بات ہے، چاہے نظردا پئے تہاکوں دور توں، نظردا تے پیا ہوسی آٹومیٹک ہی۔ اے ہے اپݨا کھوکھا، ماشاءاللہ۔ ایݙو ہے سلیم کھوکھے والا، ایݙو ہے شہزاد لمکا سٹار ٹھنڈا ٹھار۔ اے لو جی۔ ہاں، کیا تھئے؟ احمدی ساݙا کپڑے دے ٻاہر آیا ودے، اللہ خیر کرے۔ ایکوں پتہ نہیں کیا مسئلہ تھی ڳیا۔ لو ویور پہنچ ڳئے سے اپݨے چوک تے۔ باقی نال رہو، محبتاں کرو، تہاکوں ݙکھیسوں پیارا جیہا ولاگ خوبصورت جیہا۔ اے اپݨا لمکا پوائنٹ۔ بوتلاں آ ڳئیاں نا ساریاں؟ بوتلاں ختم ہن، بوتلاں منگائیاں ہن، بوتلاں آ ڳئیاں ہن۔ تے گرمی توں تہاݙے بھرا دی حالت دیکھ لو، 2 منٹ میں کھڑݨ دی دیر ہوندی ہے تے پسینہ آوݨ دی دیر ہوندی ہے۔ باقی نال رہسو، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ تے خوبصورت جیہے کلچر تہاکوں ݙکھیسوں راہندا پیارا پیارا۔ ہاں، ایݙو ساݙا احمدی ہے تے ول ساݙے نال ایݙو ہے بابا اسلم۔ اوکے، تے ݙیو محبتاں پیاریاں پیاریاں، نال جڑے رہسو۔ استاد سیلون والا چلا ڳیا، اساں کلھے رہ ڳئے ہیں۔ تے مزید محبتاں کریسو راہندے پیاریاں پیاریاں خوبصورت جیہاں۔ 50 روپے دا، 50 روپے دا، 50 روپے دا، سیل لڳ ڳئی۔ لو ویور، اساں سفر کر کے آئے ہیں تے سیل لڳی کھڑی ہے، کیا بات ہے۔ ہتھ میݙا ایں ڳالھوں اے، کیونکہ وچ لیڈیز کھڑی ہے، ہتھ میں اس ڳال اڳوں کیتی کھڑاں۔ تے باقی ماشاءاللہ آ ڳئے سے۔ مزے دی ڳال ہے، تہاکوں سݨویساں کیا، اے جدوں وچ اے جو آپ دا آہدا کھڑے، اے بند کریسی تاں میں تہاکوں اڳاں ولاگ دی سٹوری سݨواواں۔ چلو 2 منٹ ویٹ کرو، ایکوں اللہ حافظ کر کے ول آنے ہیں۔ اے سارے بوٹم کٹھے تھئے کھڑن، ویور ݙیکھ لو انہاں کوں توجہ نال۔ آہدے شہزاد بھائی ہے، لمکا، تے سارے بوٹم ساݙے یار کٹھے ہن۔ تے ایݙو ساݙا اپݨا ولاگ ہے۔ او چھودا چلا ڳیا، کس ٹائم دا سر کھا کھا کے ایں جا توں ݙٹھے وے۔ اے ہݨ جا ویہلی تھئی پئی، ہݨ تہاݙا بھرا آپ کلھا رہ ڳیا۔ تے باقی ماشاءاللہ، اے کیمرہ مین کرو نا ذرا۔ پکڑو۔ تے ماشاءاللہ، اساں کافی دیر دے آ ڳئے ہاسے۔ تے تھوڑا جیہا گرمی دا سیزن ٹائٹ ہے، لیکن گرمی شرمی کوں انجوائے کر کے تہاݙا بھرا واپسی آ ڳئے۔ تھوڑا اتھاں آؤ۔ جی سر جی۔ تے باقی امید ہے کہ تہاکوں ساݙا سرائیکی کلچر دے سرائیکی نظارے پسند آسن، خوبصورت جیہے، بیوٹیفل دے، پیارے پیارے خوبصورتیاں دے، ثقافتاں تہاکوں ݙکھائے ہیں ویور۔ محبتاں کریسو، شیئر کریسو، آوݨ آلی ویڈیو کوں پسند کریسو۔ کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تاں اساں معذرت کریسوں۔ دلوں تہاکوں، دلوں ہتھ ٻدھ کے۔ تے باقی پیارے پیارے ولاگ ݙیکھݨ کیتے ساݙا چینل سبسکرائب کریسو خوبصورت جیہاں۔ تے ولاگ ساݙا یوٹیوب چینل تے آندا پئے، پاک ویلج لائف دی پیاری آواز۔ تے فیس بک تے ایہو ویڈیو ساݙی پہنچدی پئی تاں اوکوں وی فالو کریسو، محبتاں کریسو۔ ول ملسوں ہک نویں ویڈیو نال، پیاری جیہی نال، اور اللہ حافظ۔